Mun teagamh orm, riaghladh sa bhobhla, chan eil e a' tighinn a-steach. Ho, sin an Tighearna sa chuimhne, cha ghabh e. Chùm e dìreach sìos, agus bha fear mòr cinnteach gun robh bucaid de dh'uisge bhàn an sin a chuireadh às an teine. Ghabh e sìos, fhuair e bucaid, gus an teine, is chuir e às an teine. Cha tug e riamh an aire, bha e stupid, cha tug e riamh an aire nach robh duine a-staigh ach an dithis aca. Tha duine mòr uabhasach ann, am fear mòr. Thomhais e 280 punnd, is dòcha, ròbòt dìreach, cnàimh a h-uile gu lèir. 6 troighean 7 àirde a cheann a dh'àirde. Cuin a cheil leat sin? Aye. Ò, seadh. Seadh, agus bha fear mòr is chaidh iad a bhall. Chaidh iad. Ò, ars an Tighearna. Tha, nam bheil thu a' tighinn orm an seo? Tha fhios agam gu bheil, ars am fear mòr. Tha mo mhàthair gun ùn sa bhloc gu doras, ach chaidh e a-mach. An deach e gu ceangal a-mach, is dòcha. Chaidh e a-null, thug e sùil. Thuig e an uair sin dè bha fear mòr a' mìneachadh. Tha pàirt den diabhal a' barrachd air a sin, ars an Tighearna, 's tha an Tighearna cho math. Dar a phòs an duine sin, bha an Tighearna, 's e a' chiad oidhche air a' chadal a chur ris a' bhàta. Bha. Nach robh sin gàbhaidh? Gàbhaidh. Nach robh sin gu leòr airson duine sam bith, a bheil fhios agad? Dìreach. Bha ràint a' gabhail sam bith mar sin. 'S e, chaidh sin. Gun do chuir thu. Cha chuir thu. A chuir thu, cha chuir thu duine sam bith. Cha chuir thu. Aye. Ò, co-dhiù. Ò, 's e a-rithist, ò. Ò, start an uair sin, dìreach. Ò. Gheibh thu dìreach gu math, is a h-uile dòigh a-riamh. Agus 's e sin, faodaidh tu dìreach iarraidh do mhàthair is na h-ocras tu, is sin a th' ann. Thig an rud seo. Tha e uabhasach idir anns an taigh nach tabhar. Bha thu fhèin a' tuigsinn mar a bha talamh ruadh, agus tha thu an coiseachd air fad na h-ùine. Thilg fear mòr sabhach, smugaid mhòr sabhach air an uair, air uisge, bha e a' start air suathadh a chasan ann, is dòcha. Nis gus an e sin a bha, is imlich beò mo chasan-sa. Beathach a' mùch a' chinn air. Ith suas mo chasan-sa, is imlich suas iad. Nach robh sin gàbhaidh? Thug e air sin a dhèanamh. Thug e air sin a dhèanamh. Dar a bha e rèidh sin, thog e suas e. Tharraing e an uair sin air a' spadach, o spadach, gu dè gur e spadach, a spadach. Dh'fhàs e gu math. Dh'fhàg e spadach a tuath air bith an uair. Choisich e a-mach. Dh'èigh e an trap a bh' air cumail a' dìomhaid a-nis, thilg e i, gun trian às an each le gu leis a' bheinn i. Ghabh an t-each leis a' bheinn, a rud a thèid air na bha an t-èirigh a bheireadh air an each. A rud. Choisich fear mòr gu socair a dh'ionnsaigh a' bhàta. Chaidh e air a' bhàta, 's dìreach cha robh e air a' bhàta ach mu 5 mionaidean nuair a dh'fhalbh am bàta. Halifax, bha am bàta sin a' stad na h-uile h-àite a bh' ann, agus bha iad sa States cuideachd, is bha iad a' stad na h-uile h-àite. Bha. Ach Halifax, a' bhith gu bhith sa pholl. A' bhith sa chaidh a bhith air a' gas neach. Well, a rud a dh'fheuch e. Agus sin agad mar a thàinig fear mòr an-àird, tuigidh sibh. Fhuair e an-àird. Agus Dia braite an t-ainm air an tàinig e an-àird, nach e? Caridh, caridh. Dia braite an t-ainm air an tàinig e an-àird. An e leis an t-ainm aige an-àird, tuigidh sibh. Landa, Landa Victus. Landa, 's e caridh. Thàinig iad gu na mèinnean guail an toiseach. Sin agad. Sin agad, an e, chaidh fear mòr a' tighinn an-àird. An uair sin, thàinig an t-àm seo. Thug e suas fearann a bh' ann an Coal Mines. Agus sin ciamar a thàinig e gu na Coal Mines. Thàinig sinne seo. Agus an uair sin, bha mo sheanair mar sin. Well, bha, tha e dubh mar seo, bha 1,000 acaire aige fhèin. Agus bha nighean aige mar seo, pòsta aig, dè tha mi ag ràdh? Agus chaill e an t-àite co-dhiù far am biodh pòsta aige. Anns an Eanabhagh. Agus rèir mar, bha Raghnall Mòr MacIllEathain san aois a bha an t-àite. Rèir mar a tha e, bha an siud mu dheidhinn a' railroad riamh, so bha 1880. Rèir mar a tha e an t-àite seo, leis an àite a bha sa Coal Mines. So, bha an uair seo. An uair seo. De pèin a chì gan ann dùil mar seo. Tha e donn fhathast. Tha e donn fhathast. Thàinig mi fhìn às, thàinig a-nuas seo. Seadh. Agus bha iad gu dona aig an uair. Ò, bha, bha na b' fheàrr dheth. Ò, bha, tha na b' fheàrr dheth a-nis, yeah. Chaidh an railroad an uair sin roimhe mar seo, mu 1900, tha thu a' tuigsinn. Aye. Agus aon phear a thug sin mar seo. Sin. Thàinig iad a-nuas mar seo, mu 19, in 1880. Sin mar seo, chaidh sin. Cuin a rugadh sibhse? Rugadh mise ann am February, an trì a bha de February in 1903. Sure. 'S dè a' chiad chuimhne a th' agad? Och, cuimhne agam, sin 1907, bha. Bha. Tha, tha. Tha cuimhne agam, an 4 bliadhna a dh'aois, tha. 'S e Gàidhlig a bha air a bruidhinn a-staigh? Och, a Dhia, cha do bhruidhinn sinne sìon eile ach Gàidhlig, chun a bha mi nam leanabh. Dìreach. Bha, cha do bhruidhinn mise ach beagan agus chaidh mi dhan sgoil. 'S cuin a chaidh sibh dhan sgoil? Uill, chaidh mi dhan sgoil, tha mi a' smaoineachadh. Sure. Yeah, bha sibh 5 no 6? Och, bha mi 7, mu 7 bliadhna, so, sure, mu 7 bliadhna chaidh mi dhan sgoil. 'S cò a' bhan-sgoilear a bh' agaibh? Uill, a' chiad bhan-sgoilear a bh' againn, 's e, dè am neo a th' air, bean. Uill, feumaidh mi ràdh gu, mar a dh'fhaicinn sa bhogha-càr, a' chiad bhan-sgoilear a bh' againn, yeah. 'S an robh sgoil, cò ris a bha e coltach a dhol dhan sgoil aig an àm ud? Nuair a bha sibhse a' dol dhan sgoil an toiseach. Cò ris a bha? Cò ris a bha e coltach? Och, cha robh e ach dìreach rough board uile gu lèir, a bheil thu a' tuigsinn. Agus pàirt den bhòrd, dìreach air a pheantadh dubh airson blackboard. Seadh. Seadh, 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 seadh. Agus an e sglèat a bh' agaibh? Seadh, bha sglèat againn, bha, aha, bha sglèat againn, bha. Agus pencil, agus chalk. Seadh. Seadh, seadh, bha, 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 bha. Pencil, pencil bhon a' chùinne, pencil agus sglèat. Ò, och, a Dhia, cha robh scribblers idir, cha robh, cha robh, bha sin tuilleadh 's cosgail. Bha, dìreach. Bha, bha, bha. Pàipear a dhèanamh. Ò, tuilleadh 's cosgail uile gu lèir, a bheil thu a' tuigsinn. Dè an obair a bh' aig ur n-athair? Dè bha esan ris? Bha, 's e section foreman a bha e riamh. Sure. Air an section seo, yes. Aha. 'S e, bha e riamh na section foreman. Uill, ma rinn sinn e, 's aithne dhut, gus an start sin, bha Maine 's New Hampshire 's anns na h-àiteachan sin. Sure, bha esan air falbh. Bha, eh? Bha. Obair air falbh. Dh'imrich iad air an còrr ann. Cha robh. Cha robh, cha robh, cha robh. Is cò às a bha ur màthair? Uill, bha m' athair 's mo mhàthair nan second cousins. Ò, sure. Bha. Nighean Astràin 's Ciùnaidh a bh' innte-se. Sure. Tha, air dubh tha. Ò. Seadh. Aha. Bha. Cuin a phòs iadsan? Phòs iad 74, 94, 1894. 1894 a phòs iad. 'S cò mheud a bha san teaghlach agaibhse? Bha deichnear san teaghlach againn. Bha. Dh'eug a' chiad dithis. Dh'eug a' chiad fhear, cha robh ach trì seachdainean a dh'aois nuair a dh'eug e. Dh'eug an ath fhear, ò, duine uabhasach mòr. 'S dè thug am bàs dhaibh? 16 puinnd. Uill, innsidh mise dhut dè thug am bàs, ma-thà. Innsidh mi sin dhut. Bha Johnny MacPhee, bha, mar seo, an tuig sibh. Bha m' uncail, bha e, 's e Tom Beaton, a' fuireach ann an Lakevale. Agus bha altar boy aige, an tuig sibh. Thug e leis am fear bu shine mar seo, 's e Malcolm Mòr a bha seo. Ò, bha galar gu taigh na stad. So 's e, chuir e mise sa chabhail seo, an tuig sibh. Sure. Sa chabhail seo. Aig an àm còmhla rium-sa seo. Right, sin bu choireach a chaidh e a-null. Bha Johnny MacPhee, bha e dìreach an donas fhèin ann, a dh'fhàg e mar a bha e idir. Sure. Cha robh sìon a' dèanamh dha, a dona. Bha e dìreach na bhràthair, dìreach a cheart cho dona ris, mar a bha e. Well, all right. Bha e a' fàgail sgaoil, is e, bha e a' dèanamh rud, sin ceart, is e. Chaidh iad a-steach dhan bhaile sin, a chuan a-mach siud, an tuig? Agus Malcolm, an-dràsta, mo bhràthair, an-dràsta, agus an-dràsta breac, an tuig? Sure. Chaidh Johnny a-mach, dh'fhàg e a-mach pìos tràth, tuilleadh 's tràth. Ann am May. Ò, 's e fuar. Na May, deireadh May, an tuig sibh, uisge fuar. Fuar. Cha deach e a-mach ach pìos beag, dath, bàgh. Dìreach. An tuig? Tha. Agus mo bhràthair, Tim Malcolm, bochd. Aodach e mar thoradh às a seo an àirdeas. Chuir e a bàgh, leum e a-mach dìreach 's aodach a chuir air. Fàilte. Sure. Do ghabh e e. Is 's ann dìreach a rinn e a-mach fhèin a-mach às a seo a-mach. Tha e a-mach gu stuth. Leig e gu deas leis, nuair a chaidh e a-steach gu. Fliuch. Fhuair e, chaidh e, theab e a-mach gu bàs, is e, nuair a fhuair e sin, mar sin. Sure. Fhuair e fuachd às a sin a bha gàbhaidh gu lèir. An tuig sibh. Fhuair e fuachd às, 's ann an July a bha e marbh. Nach eil sin eagalach. Duine òg. Duine òg. Sure. Sin a mharbh e. Sure. 'S e dìreach às an teaghlach agaibh. Sin agad e. Sin a' chiad bhàs a bha san teaghlach. Tha sin duilich. Ò, theab e a' mharbhadh gu gòrach. Tha fios. Theab e a' mharbhadh gu bràth. Dà dealbh Tim Malcolm, na Tim Malcolm às a dhèidh. Sure. Na bhàs. Uill, bha esan, chaidh e ann an a h-uile colaiste a bh' ann. Sure. Ann an a h-uile degree a ghabhadh a bhith aig duine, aige. 'S e bòg e. Sure. Às a dheaghaidh. Bha e an uair sin san army. Agus bha e dìreach a' falbh a dhol a-null. Bha an cogadh dìreach mar a bha e seachad. Yeah. Bha e a' staidhre. There's no sense in going over. War's over, boat's over. Wires are shining, just don't send them over. Yeah. Sin as coireach, chaidh e a-null, bha e dìreach a' dol a-null, an tuig sibh. Agus chaidh e an uair sin gu Arvida, suas gu Arvida. Cho math 's a ghabhadh sinn. Bha e cho math 's a ghabhadh sinn, mar sin. In Quebec. Sure. Bha e na sgoilear mòr shuas, mar sin. Chuir Ross fios air. Yes. Bha bainne aige anns a' cholaiste. 'S e esan am principal a bh' anns an sgoil mhòr a bha shuas ann an Quebec. Chuir e fios air. Chaidh e suas còmhla ris. Bha, mar sin. Ach, a bha e, hell. Thàinig litir gam ionnsaigh fo Ross. Rudeigin uabhasach ceàrr air Malcolm. Shuas, ach bha e an gràsan dè bha ceàrr air. Aye. Chum mise fios gu mo bhràthair Joe, agus dè, gu Detroit, agus dè far an robh e, dè bha ceàrr. Chaidh Joe agus dè. Rudeigin ceàrr air na sùilean aige. Cha b' urrainn dhomh a thuigsinn dè bha ceàrr. Thug iad gu h-iarraidh, thug iad e gu specialist an sin. Thug iad gu eye specialist e. Thug iad an uair sin gu fear eile. Ò, fear eile. Chan eil sìon ceàrr, sìon ceàrr air na sùilean aige. Tha rudeigin ceàrr air àiteigin. Tumor on the brain. Sin òg a bh' ann. Aye. Well, what can you do? Nothing, just. Oh, you're a specialist, sin. Can't operate. It's right on top of the brain. You move it, it's gone. Well, dh'iarr e orm a dhol suas a Sgachaidh. Chaidh mise suas a Sgachaidh. Chaidh mi suas, an taigh, suas a Sgachaidh. Dh'fhaighnich mi am biodh e beò fada gu leòr a Sgachaidh. Ò, bha. But yes, he'll live, he says, he'll go blind, he says, the middle of February. Cha robh ach two days ceàrr às an ùine sin. Aha, he says, he'll die. Exactly, he said. Sometime, he says, around the last, about the middle of May. Cha robh ach dà là ceàrr air sin. Ceart. Nach e math. Well, well. Nach e math ceart. 'S dè an aois a bh' ann? Cha robh ach 36. Duine òg. Ò, well, well. Tha sin doirbh. Bha. Doirbh, doirbh. Bha, doirbh, nach robh? Bha. Sin agad. Thogadh sibhse às a seo. Seo far an robh sibhse, far an do rugadh sibhse, 's an do thogadh sibh, san Abhainn Duan, nach e? Seo far an do rugadh sibhse. Bha seo. Rugadh sibhse, bha? Rugadh mise dìreach shuas an taigh mar sin. 'S e. Tha mi stubborn a' tighinn a-steach an taigh, tha mi stubborn fo mhaise a' tighinn a-steach an taigh. Bridgeport a bh' ann, ma-thà. 'S e, o, uill, bha sin dìreach. Sin a-nis. Tha mi coma fhèin. Tha mi coma fhèin. Thàinig, thàinig dìreach. Dè nis, innsibh dhuinn, tha, nach gur chòir dhuinn air, 's dòcha, taibhse no manadh no rud mar sin. Tha sgeulachdan agaibh air taibhsean is gnothaichean. Uill, dè mu dheidhinn? Dìreach Polly, bha an leabhar a th' aice, na gnothaichean a th' aice mar sin. Tha. Ach 's dòcha gun inns sibh fhèin fear. Uill, gun inns sibh fhèin sgeulachd. Manadh no rud mar sin. O, tha sin furasta gu leòr, Polly, sin innse dhut. Fear sam bith. Aha. Well, all right, nis, innsidh mise e bhon a' bhàta. Glè mhath. Tha mise an-diugh, mar seo. Aye. Yes, well, tha mi a' smaoineachadh gun innis mi fear sam bith, am bliadhna a bha sin. Chunnaic mi crowd fhathast a' leantainn gun innis mi fear sam bith. Ge b' e, thàinig an tòrradh, a' leantainn gun innis mi fear sam bith. 'S e manadh a bh' ann. Dh'fheumadh, thàinig mi na bhàrr. Thàinig iad seachad orm, thàinig iad mar seo. Thàinig iad. Bhuail iad sin sa lèig. Thàinig mise a-nall. Cha mhòr, cha mhòr an ùine, bha mi a' faighinn beò. Thàinig mi a-steach is dh'inns mi dhaibh. Gus an seo ag innse do bhreugan, a chaileas, ach tha mise a' dèanamh do mhàs, màs do bhean. Thig inn, mo chreach, fear sam bith, thig gu lèig. Tha fear sam bith a' leughadh. Uill, is mise a chaidh an tòrradh, thig inn, mo chreach, fear sam bith, seachad orm, is tha mi seo. Tha siud cho dìreach 's a bhios tu seo. Uill, a-nis, a' chuid, chan eil càil sin a' bruidhinn. Uill, all right, tha siud ceart. Ach co-dhiù, an ceann a dhà mhìos, thig inn, mo chreach, fear sam bith. Fad b' fheàrr an tòrradh, 's bha an tòrradh, thàinig an tòrradh mar seo. Bha a' chiad mhanadh aig a' tiodhlaiceadh Màbu, is an tiodhlaiceadh a' chur Màbu. Chaidh a thiodhlaiceadh Màbu. Chunnaic sibhse an tòrradh? Chunnaic mise an tòrradh, bha sin an t-àm seo. Dà mhìos. Mus do dh'fhàg. Càit sin? Chunnaic mi fhìn e. Aha. Am faca sibh sìon sam bith eile? Nach eil sin fhèin math gu leòr? Bha. Nach eil sin uiread. Nis, thàinig mo bhràthair, Tadhg, a-chaoidh seo. Agus, dè seo, hè, dè seo? Tadhg. Agus, chaidh e sìos an siud, is dòcha. An siud, an triùir againne. Triùir feadhainn againn. Bha ciste bheag bhàn air bòrd, is Valerie. Bha sinn, mo mhàthair beò. A dh'innse gu dhuine, a chlann, gu mise, Catherine, a' dol chun uair a' chlann. Gun robh ciste bheag bhàn, is sin air a' bhòrd, is siud air a' gheasa dhachaigh a-raoir. Bha esan a' dannsa, is a' dannsa, chòrd e ris a' bhàna, ach a' tighinn dhachaigh, an tuig sibh. Is, air mo mhàthair a' watchadh, cò bha a' dol a ghabhail tinn. Ach co-dhiù, by golly, Margaret Johnson, an iris acamas, bha triùir bheag de chlann aice. Agus chaidh a' chlann a' tighinn a-mach, chaidh am beatha air rathad mòr, 's air an dìomhair. Thuirt mise rithe, first cousin was to me. Tiugainn suas còmhla rium, thuirt mise rithe. Agus, thuirt mise, fuirich thusa còmhla rinn, bha buaidh aige, epileptic fits. Fuirich thusa còmhla rium, thuirt mise, còmhla ri Catherine, thuirt mise rithe. Ò, air tachairt còmhla rinn co-dhiù. Chan eil mi a' gabhail a bhith air rathad mòr. Ach, ma-thà, air a' bhàta fad a' tighinn còmhla rinn, bha fear beag aice, bha fear beag aice co-dhiù, ach bha fear beag seo, ghabh e tinn. Agus mise rithe, bheir sìos dhan ospadal e. Agus 's e sgan as tu an diabhal a dh'eug. Ach bha, neo dh'eug a dhìna, tì bheag a dhìna. Thàinig e air a' mhaighstir, bha e pòsta aig a' phiuthar. Rinn e ciste bheag bhàn dha. Aye. Tha fhios agad, 's e mi a dh'eug, ach mi an aghaidh Catherine. Thàinig mi, thàinig Catherine, thuirt i, tha mise sa chiste sin, is an uair sin, is i, is tha e cho peaca a chlann e. Bha còmhradh. Thug e a-nuas e, thug e a-nuas e, bha e a' brath ri thiodhlaiceadh a' bhàta. Thug e a-nuas e. Dh'fhosgail i a' chiste, 's e bha e, an fheadhainn bheaga. Bha e mar a. Chaidh e a-nuas an ciste gu ìre, is chaidh mi air Catherine, coinneamh is a tha air a' chiste. Bha e, so. Thuirt e, mise a dh'eug, 's i a-nis, is bha e, siud am fear a chuir an teo. Coimhead a-nis. Sin agad mar a ghabhas. Agus dh'innis mi tè eile, dh'innis mi, no, dh'innis mi dusan uair. A sin a thuirt siud, is an rud a thuirt siud dusan. Bha taigh an fheadhainn a thuirt siud, is bha mo bhrù a thuirt siud. Thuirt siud na billidh sa bhus seo. Bha taigh a' bhìdh a thuirt siud fhathast. Agus dh'eug mi an fheadhainn. Ann an 1913, childbirth. Aye. Aye, she's around herself. Yeah. What? Yeah. Yeah, Maggie, herself around. Aye. Do you want to start again? Chuir e, chuir e. Dòcha gun tòisich sinn a-rithist. Chuir e, chuir i fios air, chuir muinntir eile, chuir iad party air. The, yeah, the Bessie. Chuir iad fios air gu math, gu math. Chuir iad fios air an fheadhainn, is chuidicheadh iad, ach bha buaidh air a' chlann aca, bha iad leotha fhèin, an tuig. Bha iad leotha fhèin, bha buaidh air, bha iad beag. Ach, an àite gu mo chuairt mi seo, bha, 's dòcha, le mar a bha e, bha e neach, an tuig. Bha iad an cross. Cheannaich sinn innse, chì sinn an t-samhradh a bh' ann, no, tuig sinn, in October uaireigin. No, November, September, no October, a' cuimhneam. Bha na geataidhean ann co-dhiù. Agus, le mar a bha mi a' faicinn iad. Tha iad an-àird, Landa, tha thu aig, tha iad a' ceannach de bheothach, sin gu dòigh, tha iad a' tighinn dhachaigh, le bhith a' tighinn dhachaigh a-rithist, is iad a' tighinn air ais. Chuir iad mar brat a' bhun-dheidhinn, is iad le bhith a' dol air a' chùl. All right. Bha party seachad, bha iad a' tighinn air ais dhachaigh. Aye. Bha iad a' tighinn dhachaigh. Peigi Bean a' Chipidh a bha seo. 'S e piuthar mar as math, gun a bh' aice pòsta, is piuthar Mhaighstir Dòmhnaill, m' uncail is e piuthar. An co-dhiù, bha iad a' tighinn dhachaigh. Ì, a' ghealach, a' ghealach cho mòr, a' ghealach. Cò bha a' tighinn a-staigh às an tobar stàbhach gu deas, gu deas, gu deas. A bheil, chunnaic iad idir. Dad, is bha e, mo mhàthair, piuthar. Dad, dad, is e, tha mise a' bruidhinn ri Kirsty. Dad, is e, tha mise a' bruidhinn ri Kirsty. Tha stad a' bhàrr, thog e ri cho mòr i. Thog e ri idir cho mòr i. Aye, ach co-dhiù, ghabh mo mhàthair suas sa mhadainn. Tràth. Dh'innis i dhàsan rud a chunnaic i. Cha robh telephone ann. Ach bha telegram aig, a bheil fhios agad, 's e car a bh' aig, bha telegram aig Maighstir Dòmhnaill, tha e anns a' Lakeville. Is dòcha Exeter. Bha telegram, dh'innis i dha. Tràth sa mhadainn. Bidh mi air an trèan feasgar aig 1 uair. Am falach, gheibh mi ceist, bidh mi air an trèan feasgar aig 1 uair. Landa. Thàinig e a-nall. Aye. Dar a bha uair sa ghaoth, dh'fheumadh an childbirth, an tuig sibh. Fhuair i poit leapaidh bho Peigi, an tuig sibh, fìor. Cha robh fhios aice aon chan a sìon mu dheidhinn. Cha robh fhios aice sìon idir mu dheidhinn na poite. Cha d' fhuair Peigi air ais a' phoit gu bràth. Bha a' phoit air a cur air ais. Ach chaidh mise a' dol suas gu sìon a dh'fhaicinn, chaidh mise a-mach aig an station, gu suas gu, all right, ghabh a h-uile duine suas a dh'fhaicinn, chaidh e suas, an train a' tighinn, taigh, half past 6, quarter to 7, is bha a' ghrian air an speur fhathast an uair ud. All right, no, sin. An uair sin ghabh a h-uile duine, ghabh suas a dh'fhaicinn. Dh'fhalbh e a-mach a Leòdhas, bha e treis a Leòdhas. Dh'fhalbh e a-mach an cù, dh'fhalbh e a-mach an cù, agus dh'fhàs e dorcha. Dh'fhalbh an cù a chòrdadh. Agus a' dol a-mach sa lèine. All right, thuirt e ri a bhràthair, tha e gu h-àraidh a-nis a-mach san rainn. Dh'èirich esan a-mach. A' dol a-mach. Thàinig e a-staigh. All right, thuirt e. Fhuair mi a-mach dè tha ceàrr. A' phoit a fhuair i bho Peigi, 's e mo phiuthar, ars esan, bha i a' cur air ais, sin a bha i a' cur air ais. Thàinig sin air ais, thàinig sin a-steach. Bha i aig socair an uair sin. Tha sin a' cur air ais, ars esan, tha Peigi a' sacadh mus e gu bràth, ars esan. An uair a dh'fhaighnich Peigi i, tha i a' cur air ais. Cuimhnich. Sraoin a' train. Cuimhnich an suarach sa bha sin. Ach bha e air a dhèanamh. A bha e an dèidh an dochraidh fhàidh. Tha thu a' tuigsinn? Tha, dìreach. A' chrìoch a bhith. Tha. Abair stòiridh, abair sgeul. Aye. Ah, sin math, Dan Angus. Math dha-rìribh. Sin agad a-nis. Tha, a-nis. Sin agad e. Laoch gra. Shit, cho fìor, mas am pìos. Ò, tha. Uill, a-nis, ged a bha feadhainn aca san rud a tha sin, dh'innis mi dhut e. Mar sin eile, mar a dh'innis mi dhut e. Well, that was a good one. Good couple. Oh, that happened right here. Yeah, yeah. Oh, yeah. What else could we? Scary. Now, if anything else you want to refer to, I'll tell you. Yes. What about, is it too hard to ask you to do Raghnall mac Ailein Òig? Raghnall mac Ailein Òig. Aye, fat, as I... Well, Raghnall mac Ailein Òig was a tremendous man. He did an awful lot of deeds. Nì sibh... And very famous deeds. Nì sibh sin anns a' Ghàidhlig? Eh? Nì sibh anns a' Ghàidhlig? Innsidh mi gu dearbh. Glè mhath. Innsidh mi gu dearbh. Innsidh mi gu dearbh. Chan eil sibh a' fàs sgìth. Rugadh e, is e MacLeòid a bh' ann. Air a' chunntas. Agus bha ris an, chuala tu roimhe, bha iad ag èigheachd air sa chogadh. Well, innsidh sibhse, chuala sinn e. All right, ma-thà. Bha iad ag èigheachd air sa chogadh. Bha 200 bliadhna mun do rugadh e a-riamh. A-nis, 's e ùine uabhasach a bha sin. Agus, uill, a-nis, gnothach sam bith an uair ud, bha daoine Gàidheil, agus iad Gàidheil, a' reic iad an còrr rud mar sin, is cha robh leithid de dhuine mun Alba ann. Le Raghnall mac Ailein Òig. Cha robh leithid de dhuine idir ann. Bha an guth seo a' bhualadh na bhùrsaich gu grinn pòs, bha e gu dorcha, bha iad ag èigheachd air Raghnall mac Ailein Òig. Raghnall mac Ailein Òig. Agus bha daoine a' fàgail an àite, 's iad a bha gràineach gu robh mo chuairt, agus bha an t-àite a' fàgail, bha gràineach a' dol a chur anns a' chogadh. Gas an t-àite dìreach gus an robh duine ann. Gas a' fighe, is bha iad a' gràin, is iad a' fàs suas. Aye. Mu dheireadh thall, an teaghlach sin, thàinig dà Ailean ann, aig àm ùine bar mhòr, aig àm 200 bliadhna. Thàinig, bha dà Ailean san teaghlach. Ach cha tugtar, bha sin, chì thu poll de theaghlaichean is tha trì Ailein ann, bha trì Ailein an seo. Trì mèirich, 's cha robh duine gus sin mar a sin. An ùine deònach cho fad. Agus bha seann Ailean, Ailean Òg a, mar a chanas duine, stad aig a' chùl sin, a thuirt. Agus bha e ag ràdh, phòs Ailean Òg a bha seo. Agus nuair a phòs Ailean Òg, chaidh duine a stad aige, agus stad aig duine mar nalpa air tian. Agus nuair a phòs e, rug a dh'fhuaradh e. Agus a' stad aige tric. An do dh'iarr e sin eile a-riamh? Chaidh e a dhèanamh baisteadh. Chaidh e a dh'fhaighinn baisteadh. Nuair a dh'fhaighinn baisteadh, dè dh'fheumadh e a chruth? Ruith e leis a' bhaisteadh, chaidh a bhaisteadh. An dèidh a bhith air falbh leis, dè bha a' mhòr, dè bha a' falbh. Thàinig seann duine às an taigh. Is chuala mise san dara, thàinig lag às an taigh, thàinig. An e gille no nighean a bh' ann, ars esan. Ò, gille, gille òg brèagha. Seadh. Dè an t-ainm, càit a bheil e? Ò, tha e a' dol a dh'fhaighinn baisteadh, ars esan. Ars esan. Air an eagal, tha e, bha, nì gàire, is dè fhuair e, is bha e a' coimhead air sùil, ars esan. Bha an t-eagal sin fada air falbh an uair a thug. Aidh, 's e. Aidh, 's dè an t-ainm a tha sibh a' toirt air a' ghille ma-thà? 'S e Raghnall a tha sinn a' toirt air. Uill, uill, ars esan. Tha sin eagalach, ars esan. Nuair a stad sibh riamh, ars esan, gur sin am fear a tha ag èigheachd air sa chogadh, bho chionn còrr is 200 bliadhna. Bha fear a' stad, stad aig tachan beag so gaidir ach cruinn-leum às. Ghabh e a-mach, ghabh e dhan t-sabhal. Fhuair e each eile, so gus an deigheadh e an uaimh. Each a' bheirge a bh' ann, gur e gu stad air a siud, stad air an ainm a thug sinn, stad a chur air a siud co-dhiù. Galapaig a bha air Galapaig. Tha e, bha an t-each a bh' aige is marbh, ach bha dìreach, bha e marbh, dìreach, a' gabhail ruith gu eaglais. Bha e dìreach am baisteadh seachad, bha na h-uile sìon seachad. Thuirt e ris an fhear san eaglais, tha, bha, 's e, an t-ainm sin a th' ann, ars esan. An t-ainm sin a th' ann, ars esan. An t-ainm eile sin a th' ann, ars esan. Cha ghabh sin dèanamh, ars am fear san eaglais. Bidh an t-ainm sin air, gu dè an t-ainm, bidh an t-ainm ud air cho fada 's a tha e air uachdar an t-saoghail seo, cha ghabh an t-ainm sin, tha e. Bidh e air gu bràth. Faodaidh sibh ainmeachadh na h-uile sìon a thogras sibh, ach bidh an t-ainm ud air. Uill, cha ghabhadh sin dèanamh a dhèanamh an uair sin. Thèid an t-ainm a bhios air. Bha Raghnall mac Ailein Òig ann an uair sin. Rugadh e. Uill, bha fear a bha sa chladh, thàinig an duine a bha ag èigheachd air mu dheireadh. Uill, all right. Nist. Uill, ars am fear sin, ghluais mise gu ceann eile na dùthaich uile gu lèir. Thug mo mhàthair cuimhne a-mach gu sìorraidh. Ach an uair ud, cha robh obraichean eile ann, cha robh ann ach dìreach seòladh, 's e car an aon rud a bh' ann. Bha uamhasach uile làidir. Bha e, 's e gille mòr làidir, làidir agus uamhasach tapaidh. Dh'ionnsaich e rud sam bith. Cha robh e mionaid a' seòladh, bha e na cheannard air an dòigh. Air an robh e a' seòladh. Bha e na cheannard air an dòigh. Bha e a' seòladh gu mìos de dh'eileanan. Ach co-dhiù suas eadar Leòdhas 's na h-àiteachan sin, goirid far, thàinig stoirm uamhasach orra. Bha seann daoine air a' chòmhnaidh, seann chòmhnaidh, bha fhios aca a bhith fhèin, air a bhith ag èigheachd às a' chladh a bha seo. Agus bha fhios aca, bha aca, 's e bha aca stèidh far an àite a bha seo. Bha fhios aca gun robh ag èigheachd air an stèidh seo. Bha iad, 's e stoirm uamhasach a bha seo, 's robh, am bi sibh a' dol a-staigh seo? Ars esan, an urrainn dhuinn seasamh ris an stoirm a bh' ann, ach tha seo, am bi sibh a' dol a-staigh? Leig na swampaigeadh. Ò, ars esan, gun robh, tha sin nach gu seo, tè. Bha fhios aige gun robh an èigheachd air a-staigh, is gun cuimhnich e. Do you understand me? Mar gum biodh sin. Tha, tha. Ò, ars esan. Is mise ceann air an taobh, ars esan. Is gu sònraichte, tha mi a' dol a chur mo rùm, ars esan, san t-sìde uamhasach a tha seo. Nì nach eil, tha mi a' dol a-staigh seo, tha uisge gu leòr san acras seo, sin. Tha an teachd seo, tha uisge gu leòr an seo, ars esan, is tha mi a' dol a-staigh, tha mi a' dol a-staigh. Chan e seo, tha iad a-staigh. Agus leig iad sìos an t-acair. Na bhith an oidhche. Goirid na bhith an oidhche, leig e sìos an t-acair. Leig e sìos an t-acair, a' chiad dol a chuala. Am bi ag èigheachd air a' rùm a' chalaidh? Bha seo sa chladh ag èigheachd air a' bhad. Ach cò aige, a Dhia, fhios gur mise, thàinig mise a-staigh seo, a' chiad rud. Cò aige fhios gur e mise a thàinig a-staigh. Gus an do chaidh mise a thàinig a-staigh. Dè cho dorcha, agus uill, sin gu feum seann air far an robh, sin as coireach a chuir mise san a' bhuidheann a-staigh seo. Tha fhios agam is a h-uile bean seo. Tha fear ag èigheachd ortsa, ars esan, dà cheud bliadhna mun do rugadh tu riamh, ars esan. Am bi thu a-staigh siud an dèidh sin gu bràth tuilleadh? An dèidh sin gu bràth tuilleadh? Uill, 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 ars esan, tha, nì uamhasach sin, garbh, ars esan. Thig sinn far a bheil e. Cuiridh mi sìos am bàta is tiugainn an còig agam còmhla rium, ars esan. Bàta beag, an tuig sin. Bàta a' cur sìos am bàta beag. Dh'èigh am fear a bha sa chladh. Ràinig, gealaí òg, thig, tiugainn leat fhèin, 's leat do chlaidheamh. Leat fhèin. Ò, 's e fear eile leis. Ach sin a' ghearradh. Nì duine iarrtas a chur air a' chostas. Uill, bidh mar a bhios, tha mise a' falbh. Uill, bha iad cinnteach nach fhaiceadh iad gu bràth tuilleadh e. Duine a bha ag èigheachd air feadh 200 bliadhna. Uill. Tharraing e am bàta beag suas air a' mhuir. Dad, air an uair a bha sin, astar a bh' air fuisean 's gnothaichean, astar mòr aige ri ghabhail. Mu dheireadh thall thàinig e gu clear beag a-staigh an sin. Anns a' chladh. Chuala tusa seo roimhe. Thàinig e gu clear beag a-staigh sa chladh. Dè chunnaic e sin ach soidhne a' stapadh a-mach às a' chladh gu bhith ann. Stapadh a-mach à uaigh. Choisich e a-null far an robh e. Uill, uill, tàinig thu mu dheireadh, ars esan. Tha mi seo, thuirt e. Dè tha a dhìth ort? Dh'innis e dha. Tha mi seo, ars esan, ag èigheachd ortsa o chionn còrr is 200 bliadhna. 'M ùine mhòr a tha sin, ars esan. 'S e. 'S carson mise, seach duine sam bith eile? Chionn 's gun robh fhios agam nach robh duine eile air uachdar an t-saoghail aig am biodh a' mhisneach a thigeadh an seo ach thu fhèin. 'S e an aon rud a tha mise airson aithne air a dhèanamh. 'S e. Tha, gu dè nì sinn far a bheil e. Bha mise nam dhuine òg. Thug mi gealltanas sònraichte do nighean, do chaileag òg. Nach bristeadh mo ghealltanas dhi. 'S cha do chùm mi idir iad, bhrist mi iad. Chan eil socair dhòmhsa an taobh eile. Gus an, gus an tèid mo ghealltanas a lìonadh, ars esan. Feumaidh mi an ceann a chall far na guaillean, ars esan. Gheall mi gun caillinn an ceann far na guaillean, nam bristeadh mo ghealltanas, 's cha do chùm mi. Feumaidh sin a bhith air a dhèanamh, an ceann a chall far na guaillean, ars esan, mum faigh mi socair. Sin a th' agadsa ri dhèanamh, ars esan. An ceann a chur dhìomsa sa chlaidheamh. Agus leig leis a' chlaidheamh a bhith a-mach gus am fuaraich an fhuil. Nuair a nì thusa sin, gheibh mise socair. Tha mi an còrr, dè bu chòir dhomh, ach tha e a' smaoineachadh air duine eile. Cha chluinn duine mi gu bràth tuilleadh. Bidh taing mhòr is uaislean agadsa airson a dhèanamh. Uill, ma 's e sin a dhìth ort, nì mise sin a tha ann, thog e an ceann ri aon swing, 's bha an ceann dheth. Bha e mar a dh'iarr e. An ceann tacain, a rosgaidh, bha sin. Uill, an dèidh a bhith air a' bhàta, dh'fhalbh e a-mach, dh'fhalbh e suas, cò fon ghiota a-mach à bàta a-nis. Cò a tha a' taic a' bhàt'? Cò as fheàrr a tha a' bhàt'? A dh'aindeoin fon ghiota ciamar a tha sinn a' dol a dh'fhaighinn às a seo. Feumaidh mi cuideigin a chur a-nis bàta às a seo. Dè chitheadh tu, thug air aire, cò bha cinnteach. Robh a' chlann òg sa bhàta aige. A tha a' tighinn air bòrd. A tha, thug mise ri dhèanamh, nach, sin agad an deach sin. Hey. Mac an rìgh, mac an rìgh. Yes, yes. Yes, yes.